राजहंस जातक बाखं। वाराणसीया रानी छकः म्हगसय् खन। म्हगसय् रानी छम्ह अनोखम्ह हँय् खन, गुम्ह काचाक्क स्वये ननीम्ह पंछी मखु। कन्हय् खुन्हु हे रानी हथाय् हथाय् राजायाथाय् वनाः बिन्ति यात कि व सुनौला रंगीनम्ह हँय् लुइकि। अले हानं धाल, व हँय् जिगु हे जुइमाः। यदि अज्याःम्ह हँय् मदुल धाःसा जिगु जिन्दगी हे बेकार जुइ। वाराणसीया राजा ब्रह्मदत्तं थ्व म्हगसय् खंगु खँयात असाधारण हे सम्झे जुल। वास्तवय् राजां नं जनताया बिचय् थ्व हँय्‌या बारे खासखुस एवं खँ ल्हानाच्वंगु ताःगु खः। ज्ञानीतय्सं चेलातय्त धाःगु व उखें थुखें खँ फैले जुयाच्वंगु, अले लिपा राजाया न्हाय्पनय् नं थ्यंवःगु खः। आः थ्व रानीया सपनाय् वःगु खँ न्यनाः थ्व पक्का जुइमाः धकाः बिचाः यात। थ्व कहानी तसकं पुलांगु खः। बुद्ध भगवान न्हापायागु जन्मय् हँय् जुयाः जन्म जूबलय्सिगु खः। हँय्‌या थ्व जुजु तसकं हे बांलाः, मेमेपिं स्वयां यक्व हे फरक। वया आवाज नं सुमधुर व चालबाला नं अति हे शोभनीय जू। थ्व जुजु हँय् अप्वः यानाः मन्त्री सुमुख नाप जक जुयाच्वनी। व मन्त्री नं साप हे बांलाःम्ह खः। हिमालयस्थित मानसरोवरया शान्त पुखुली व मेमेपिं पासापिं नाप च्वनाच्वंगु जुल। थ्व हे सुनौला हँय्‌यात वाराणसी च्वंम्ह रानी म्हगसय् खंगु जुयाच्वन खनी। राजाया व हँय्त गथे यानाः लोभ यानाः अन हयेगु बिचाः यानाच्वन। राजां मानसरोवर स्वयां बांलाःगु छगू पुखू दय्केगु हुकुम बिल। धात्थें छगू बांलाःगु पुखू तयार जुल। उकी सफागु लः व बांबांलाःगु स्वांसिवां भरे याना तल। बांलाःपिं न्या नं तया तल। मानसरोवरय् च्वंपिं हँय्तय्सं थ्व खँ न्यंबलय् इपिं थन वयेगु इच्छा यात। राजहंस व मन्त्रीं इमित रोके यायेगु कोसिस यात, तर इपिं मानय् मजू। अले ममरेक ममरेक राजहंस, मन्त्री व इपिं फुक्क हँय्त ब्रह्मदत्तया व पुखुलिइ ब्वया वन। राजा ला थ्व हे चिजय् प्रतीक्षा यानाच्वंम्ह हे जुल। जब राजहंस, मन्त्री व फुक्क हँय्त अन पुखूया लखय् थ्यन, व पुखू ला झन हे तसकं हे बांलाः थें जुल। राजा ब्रह्मदत्तं न्हापां हे छम्ह बगैंचायात जाल तयार याना तयेत आज्ञा बियातःगु जुयाच्वन खनी। व जालय् न्हापां हे राजहंस लात। राजहंस जोर जोरं थः पासापिन्त अनं ब्वया वनेत हाल। थन एकदम हे खतरा दु, छिपिं ल्याहां हुँ, छिपिं ल्याहां हुँ। अले फुक्क हँय्त ग्यानाः ब्वया वन। तर व मन्त्री हँय् धाःसा अनं चिला मवं। मेमेपिं हँय्तय्सं मन्त्री हँय्‌यात ब्वया हुँ, ब्वया हुँ धकाः गुलि धाल, तर व मानय् मजू। राजहंसं नं वयात छ ब्वया हुँ, ब्वया हुँ धाल, तर व अय्नं उरय् मजू। बरु व बगैंचा हे वइ धकाः अन चाहिँ अन पियाच्वन। जब बगैंचा वल, निम्ह हँय् अथे च्वनाच्वंगु खनाः गजब। राजहंस धाःसा पन्जालय्, छम्ह मेम्ह हँय् धाःसा पिने, गुम्ह कि ब्वया मवंसे अन च्वनाच्वंम्ह। अले सुमुखं बिन्ति यात, थ्व राजहंसयात त्वःताब्यु, बरु जितः ज्वनादी। थुजाःगु भक्ति, विश्वास व वीरता खनाः बगैंचा तसकं प्रभावित जुल व वं राजायात त्वःताबिल। राजायागु आज्ञा उल्लंघन याःगुलिं वयात मृत्युदण्ड तक नं बी फुगु खः। तर व बगैंचायात अकेगु परवाह हे मन्त। राजहंसं धाल, चिन्ता याये मते, छिमि राजायात जिं सम्झे यानाबी। थ्व निम्ह हँय्तय्गु विश्वास व करुणायागु खँ न्यनाः महाराज नं एकदम हे छक्क हे परे जुल। राजां बगैंचायात क्षमा ला या हे यात व हँय्तय्त नं अन हे च्वनेत बिन्ति यात। तर कन्हय् खुन्हु हे राजहंस व मन्त्री अनं बिदा जुयाः ब्वया वन। थःगु हे हिमालयस्थित मानसरोवरया स्वच्छ वातावरणय् पासापिं नाप च्वनेत। थुगु किसिमं बुद्धया न्हापाया जन्मया छगू बाखं थन हे क्वचाल।